Iyo kali lu ah. Anyo kan iko asnyo ko. Asnyo ko. Anyo bisuak kan kalau lah siap kopor ko bisuak kan ka dikali mamandang tu ah. Jadi untuak kopornyo ajo dulu. Ko as, berarti aponyo lah buku tadi mah. Wah, tu. Ya, ya, jadi, jadi, jadi. Nah, tu ajo di dalam dulu. Tu ah, tingga togak anak jo ko lai mah. Pangku dek lah elok deh. Hah? Pangku dek lah elok deh tu. Ndak ko, memang ndak bisa dimain-mainan dah, Bang. Soalnyo kok nyampang talambek bisuak ah. Ndak iyo mah Abang kini dia. Ah, ndak. Nyak, nang kawan saya. Nah, soalnyo kok ndak tukang sumbarang tukang di nagori kan. Kok taburuak namo awak, so. Nah, ndak ka dapek kojo lai. Soalnyo memang kalau kualitas korojo tu memang diperhatian urang di siko kan. Tu ka mode kadane pamantui tadi ya, Kang? Ah, itu di abang pokoknyo neh. Itu patang lah dan sibuk kenek. Abang, kena abang dan pembantu tadi rancak bona lah, uang-uang swadaya, kan? Dan sibuk kenek patang lah. Tapi kau nak cari, kenek sual, sual dibawa kenek sual. Cing, uang ko dak ado namo kau aja dah, Bang, kira. Hah? Uang ko dak ado namo kau aja dah, Bang, kira. Jadi kenek. Bukan dak namuah korojo, hanyo ko anak sedang sakik tadi mah. Baik ka masuak tadi mah. Dia kan potang, potang kan lai korojo yang nampak bang ini. Ko bapo dalamnyo ko? Kali eh? Hah? Kali je singgo samonyo lah tu kali ya. Empek, empek kilo empek. Ya kan ado lah, ado ukurannyo tadi mah. Adeh. Nah, tu mangko dek lah bisa diligatkan dulu pada kawan dah. Kok dek kondisi bahan ko juo mah. Jep pangku tu lah, Bang. Deh. Ah, sudah angkang. Hah? Sudah kan? Kang. Lah. Lah siap. Lah siap tu yang tu masih ado duo lai tu ah. Itu lah ado disudah dek kenek potang lah. Pengalian ah. Dicek lah lu. Bukan ulang liek. Iko ko ha ko tuka ko tangkai ko ha. Iko bak lo ma mangisi topi ko. Jalan di pangku ni. Ah, nyompek persegi ka bawah tu. Ah, udah tu. Dah kamu jul bacek lihat ada lah jalan kan. Ah, ompek persegi. Samo godangnyo ka bawah. Ya. Kalau mode ko tacampak kontik aja masuak. Biasanyo bitu je kan. Ya, ya. Ah, ya kau jongko, kau jangan nonton. Akan lah. Ako lah ako. Nah. Nah, sate uni lah. Pun nama nalai pun. Cek lah. Halo, assalamualaikum. Halo, Tuah. Ah, lai di rumah, Don? Lai, Tuah. Apo? Kami ka pai tampek Don nah. Nyo tibo tim fasilitator tadi ya. Lai, bawang tukang ni lah ko aja. Eh, baik tu. Ah, lai, lai. Ko sadang bawang tukang. Ko pasal tukang lai masuak kini. Ah, iyo. Alah, Tuah. Ah, iyo, kaki mah. Jadi, Tuah, nyo kami nanti ya. Ah, iyolah. Ah, assalamualaikum. Yo, assalamualaikum. Salam. Kalau biasa kalau apa nak pengawas dah, apa hal? Entah, Mes. Datang tiba ah. Potang dek lele aja ya. Ya, potang lagi tu bawa ya. Jadi kemana dan potang? Tukang nak masuak tanggal tu tiba lewat. Oh, begitu. Mano dia kan? Oh, kau tu nak masuak, Tang? Iyo, tukang mambaonti tu pandai manyabui. Ya, apo lah mesti. Dia kemari aja ya? Iyo, kalau sorang ko liek gini, ko jo fasilitator ya dulu je. Fasilitator? Apo fasilitator tu? Gawang, apo namonyo tu? Lah nan kalimo ko, Mas, kito jalani rumah bantuan ko, eh. Apa? Lah nan kalimo, rak. Apa rumah nan bahasanya nggak ngerti kita. Ini. Udah yang kelima, Pak. Rumah yang udah kelima yang kita lihat. Nah, dah. Oh, termasuk yang kelima ya. Iya. Ini jadi jorong apa ini namanya? Ini namanya Jorong Limau Sundai. Oh, Limau Sundai ya. Ya. Jadi Mas, apa bahannya tuh jauh di sana, Mas? Dari bawah yang nggak bisa mobil ke atas ya? Nggak bisa. Itu Pak, hari hujan, kebetulan hujan kan. Jadi mobil tak bisa masuk ke sini, Pak. Jadi sebenarnya nih bisa dibetulin nih jalan ini. Bisa, ini kan diperbaiki. Ini memang udah dibetulkan, Mas. Ini kan susah ini, jauh bahan di bawah kan. Iya, iya. Itulah. Nah, itu. Nah, itulah Pak. Ada jadi. Ini Pak yang kelima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bang, tukang ya. Ayo, Tang. Nah, ko tim dari fasilitator. Jo pendamping sekali ni. Iya, langsung. Oke. Pak. Ko rumah nan kalimo, Pak. Ini atas nama siapa ini? Ini atas nama Don Henry. Don Henry. Oh, Don Henry. Ya, Don Henry. Ya beginilah situasinya. Jadi iko baru apo keadaannyo ya? Ya, iko baru tu. Tidak kan? Jadi untuk iko sana, Mas. Tadi kan udah berbagai yang kita tengok, ada yang udah tonggak udah siap dicor, ada udah pasang batu nanti. Ya, ya, karena tergantung bahan, Pak. Iya, yang tadi yang kita tengok yang empat buah rumah tadi udah agak apa dari ini kan? Iya. Volumenya gitu. Berbagai nan awak tengok tadi, ada yang pendakinyo lah siap, ada tonggak lah siap dicor. Dan iko kenapa sabodo belum? Itu karena faktor cuaca, Pak. Hari penghujan, bahasa kami siko penghujan lah. Kan kemarin kan udah saya bilang sama Bapak di kantor wali gitu kan. Saya nggak tahu itu masalah cuaca segala macamnya. Yang penting rumah ini di akhir bulan ini harus siap 30%. Saya nggak mau tahu itu. Ya, itu pokoknya akan kami usahakan, Pak. Oh, cuaca segala macam itu nggak urusan saya gitu. Iya, Pak, tapi itu kan keadaan alam, Pak. Nggak bisa diapain gitu loh. Bisa diposo-poson itu dah, Pak. Apa itu? Dia bilang poso-poso. Faktor alam, katanya nggak bisa dipaksakan. Oh, gitu, nggak bisa dipaksa. Ya, poso-poso kita nggak ngerti kan. Iya. Jadi, gini lah, kan. Jadi, ko tukang baduo kalian ko jonyo? Iya. Ya. Jadi, kok dapek tambah tenaga ko jo. Jadi, ko salambek-lambek, nan untuk 30% ko untuk, ya, sampai pertengahan bulan ko lah. Iya, iya. Sobok gagal saciek, nyo akan gagal sadoe. Eta. Ya, itu kenek lu lai potang nah tu lah domam lo cek tu. Ya. Cek tukang ni. Ya, jan banyak ka mangokok, mangokok, mangopi ka mangopi. Juang ko yo badan ai dah saketek je, ha. Lai dak. Ini kenapa berair ini, Pak? Ya, kalau manon patik bisa dikojon, copek kojon. Apa namanya tuh? Coboknyo kan tacangkuik, nah, lain nah tu, ha. Kalau bersyukur lah, Pak. Iya, iya. Maka menumpuklah air di situ, Mas. Lah tu, duduk dulu tu. Mot sing togak, Pak. Ah, iya, iya. Pak, duduk dulu, Pak. Kang, nanti lu, Kang. Bukannya panggil ke sini, ngapa kerja itu? Istirahat dulu, bilang. Kang. Kang, nanti lu, Kang. Ini mau deh, apanya? Ang kadang, iyo, lebih itu ko, Juang. Tungguan tibo, iyo, dah sakit empat ini. Sama orang punya rumah, ya, dah tua ini. Lah, iyo ko. Ko tim fasilitator. Fasilitator apo tu? Iyo, dalam proyek ko. Ah, Bang. Ko tukangnyo, Bang. Iyo. Kalau ko emang tukang senior, Bang. Nah, jadi kalau seandai proyek ko dak topek waktu, berarti tukang senior dak jadi senior dah. Tu kadinginan tukang, ha. Kerja ini, Pak. Alhamdulillah lah. Yo, lai katuju dek urang juo. Sama orang. Apa itu? Katuju dek urang apa, nggak ngerti kita ini. Suka, Bang. Suka sama orang, suka. Ya, itu. Bagaimana namanya tuh? Suka sama orang. Suka kerjanya, karena kerjanya bagus. Yang penting bagi saya gini aja. Kalau kita tengok ini kerjanya belum berapa persen. Jadi akhir bulan ini kan harusnya 30% harus selesai. Ya, ukurannya ini kan udah makanya dicor kalau ukurannya, Pak. Kamu nggak sanggup sendirian, cari kawan. Ada sih, ini anaknya lagi demam katanya. Ukurannya bahannya udah nyampe di sika ini, Pak. Udah nyampe di sika ini bahannya ukurannya. Ini lantaran jalannya Bahasanya yang ngerti kita lah. Licin, licin gitu. Ya, dia bilang gini, bahannya seukurannya nyampe di sini. Oh, gitu. Ya, oke lah. Ini lantaran Kan tu amek pesawat tu, licin gitu. Jadi, nah, mobilnya tuh meleset gitu. Lelek. Ya, dah. Susah ngomong. Tahu orang kampung, nggak ngerti dah. Ya, namanya ngomong sama orang kampung emang kayak gitu, Mas. Nah. Abang bisa bahasa Minang? Abang bisa bahasa Minang? Kalau awak bisa, yo, ya kan? Lai. Awak orang Minang, ya. Jadi, soalnya beko tentang bantuan ko. Jadi, iko tim fasilitator, beliaulah yang turun untuk menengok rumah yang layak huni, mana yang ndak, nah, di situlah kito dapek bantuan. Gini, Kang, kalau kita tengok ini kerjanya ini baru 10% mungkinnya kan. Sementara di akhir bulan ini harus dapat nih 30%. Ya, jadi kerjanya itu harus digiatkan lah. Ya, sebenarnya karena alam itu aja sebetulnya, Pak. Ya, apa namanya, nak? Kalau seandainya bahan lancar itu, kok baru berapa hari kerja ini baru? Paling ini 3 hari jam 4 hari kerja lah baru ini. 1 minggu berapa hari kerja? 1 minggu kalau yang kapatang tu, Pak, 4 hari barunya, Pak. Yang ngerti lah kita bahasa kau tu. 4 hari gitu. Apa itu kata ngomong itu? Iya, dalam 1 minggu saya kerja cuma. Oh, 4 hari kerjanya dalam 1 minggu. Itu lantaran bahannya ndak ada batang kan. Lantaran bahannya kadang nggak ada. Ya, pokoknya ini aja, kalau saya udah saya bilang itu kepada Pak Tar. Pokoknya saya nggak mau peduli tuh sama gendala alam segala macamnya. Pokoknya di akhir bulan yang 30% itu harus dapat gitu. Kalau enggak, ah, ya salah semua nanti. Ya, ya, ya. Jadi bantuak tu lah caro dan iko wak culik proyek yang lain tadi dek lah ada nan hampir mencapai 25%. Ya. Jadi kalau kak seandai yo tukangnyo surang, isuak usaho tambah ciek lai. Mak laku bahan jauh mangkuik tanah. Ya, jadi ya. Kok dapek jan sampai terkendala lah kau nak. Sebab kato beliau ko, kalau seandai terkendala ciek, nyo akan tabedo seluruhnyo. Ha, tu yo tu. Iya dah, tu, itu kalau masalah tukang ndak lah, pokoknya cuma dek bahan ko, ha, itu aja dek keadaan alam. Tapi iya. Kalau tukang bisa ditambah ko bisa. Dah tu, Kang? Ya, pokok. Ya. Masalah besi ko, Pak, pokok, Pak, lai masuk dalam RAB ko. Gini, lai ndak Kalau ndak, ukuran-ukuran lai terima besi ko ini, itu. Ada masalah nggak, Mas? Kalau masalah besi nggak ada masalah, aku tengok. Tapi ukuran kerjaan besinya ini aja yang belum seberapa gitu. Ya, tinggal cor aja tuh, ya, Pak. Jadi gini lah, Pak. Jadi nanti dia mungkin tambah tukang, juga tambah orang kerja lah di sini. Pokoknya menjelang akhir bulan nanti itu akan saya apakan nanti, Pak. Bagaimana supaya bangunan ini cepat selesai, cepat tercapainya untuk 30% itu, Pak. Ya, oke lah, nanti di tanggal 25 nanti saya ke sini lagi, saya tengok ini kerjaan. Iya, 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 Pak. Ya, kalau masih belum dapat porsinya, saya nggak terima lagi itu. Ya, saya juga akan mau usahakan itu, Pak. Itu, Pak. Cepat tadi kan sampai tanggal 25. Cuma lah diusahakan tadi sampai tanggal 25 tu, kalau dak je tercapai target, apo kiro-kiro tu, Pak? Kalau kami berusaha untuk semaksimal mungkin, betul. Tapi kalau keadaan alam tu dak bisa kami memahami dek itu. Dia bilang, kalau seandainya dia tidak tercapai 30% dalam 25 hari, memang dak bagaimana? Siko tu, baapo mangecek ni, leh? Oh, gitu. Mangawak ni, apa tu? Itu, Pak. Kalau ikut. Oke lah, Pak Don Henry. Pusat. Masalah penyampaian Bapak tadi, keluhan-keluhan dari Bapak, saya udah paham itu. Seandainya tanggal 25 nanti nggak tercapai 30% karena gendala cuaca gitu, penghujan sekarang, ya, saya maklum lah itu. Tapi tolong diusahakan. Iya, iya, Pak. Kami akan usahakan, Pak. Tapi kalau kayak gini juga besok tanggal 25, saya nggak terima gitu. Oh, nggak ada angsuran kerja. Pasti bisa ini kok, Pak. Soalnya itu pagi, oh, banyak, Pak. Rencana kawan-kawan awak ada yang akan masuk nanti. Ya, oke lah, gitulah pertemuan kita dulu. Mungkin hari udah sore, saya pulang jauh ini. Ndak lolok siko, Pak? Hah? Ndak lolok siko. Bapak mau nggak nginep sini? Ah, makasih aja lah. Besok-besok aja lah. Kalau rumahnya udah siap. Yo, durian ada aja, Pak. Ya, makasih lah. Lagi musim durian sekarang. Ini udah jam 4 nih. Iya. Ya, mangko tu beliau ko tadi ya. Kok dapek bagaimanapun caro ya. Itu di akhir bulan ko yo harus selesai itu. Jadi, apa sebab itu? Kadang, kok beliau tu kadang orang mati pesawat ya itu. Payah kan? Apa dak pangawak batunjuk? Apa tu? Ya, bak apa lah inyo ko. Itu dana pengaturan itu dari atas tu, sebabnya bak apa lah dia, Wak? Dana untuk rumah ko, Don. Itu dari dana pokir Dewan Pusat. Nah, iya. Jadi mungkin kok iko tim sukses kok tim apa dak tentu dah tu jadi fasilitator ini kan? Iya, iya, iya. Iya, dak tentu lah, Pak. Nah, jadi masalah bangunan ini. Nah, itulah keuntungan kito di nagari ko dek lai kompak. Jadi bagaimanopun kito ko dak lo lamo lai dah ko wong ka pemilu lo lai. Iya, iya. Nah, samo datang kito suok ka TPS. Nah, jan sampai dak datang lo. Iko lo bukti nyato ko mah. Ah, iko emang bukti nyato ko dana pokir Dewan. Begitulah, Pak Don, Pak Tar. Kita mau berangkat dulu nih. Ah, iyalah, Pak. Ah, silakan lo, Pak. Iko diagi-agi pangarahan, Pak. Iya, iya. Ah, iya, Pak. Bang. Terima kasih, Pak. Iya, iya. Ah, hati-hati kerjanya ya. Iya, iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arak, Pak, eh. Yo, kalau begitu, permisi lah, awak lah. Ko kabaliak lai. Apa itu lah? Ah, iyo, ka pilot tu nah, nya. Sadua den. Yalah. Ayo, tolong mana tiang ha, ko malu den dem ha. Nah. Ah, yalah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.